Hono video banaibar hono iya nai, sujug nai. Toi to amar zeddúr dahái nai, onorare daháiyum. Yián asé ekkán Gori, tara kessú dahá zar. Sizotter yián entú asé, i Bangladecór ekulor fara, in Bangladecór ekulor tawar dahá zar. Ar yián tu ukkíya dahá zar de bicí gobír doijja. Toi aró video kessú zoom dile dahá za ne sai. Okulot dahá zar de yián Borma eriya, Bondúr ekul eriya. Mazóttu but solot de yián doriya, simanto. Ekule manúic zon asé, ki iya dala foijjé de bóle, but tut hom. Ete but loi de añára ekká zaibálla buli sailam, okule iye suza Nasakar gáñthi dahá zar. Tarfore añáttu bicí mon accíl, ekule zai, addóre zai video goríbálla buli hoiyóre. Toi ar ki gorí no fari, banai. Toi bout dilla video kol banaibálla accílam añára. Aijja banai no fari de, zór bicí, batac ó bicí ede. Toi entú aró bout duruttu duruttu zaga dahá zar de, asé ede kamerar mazé nuwur dua. Eddur iya gorí no fari, ani no fari. Tarfore zoom diyóre hoddúr ani fari sai. Okulot dahá zar de yián Bormar Nasakar gáñthi, ó suza. Tarfore zoom dile ekká sói gorí zór de betala dahá no zar dua. Yián asé ekulor kannabcá hoddé hoddé ani diya. Attún bicí ekkán arzu accíl, eçé erókko video banaibálla buli hoiyóre. Toi kismot hóraf, banai no fari aijja. Bicí cúndor óito video banai faittam buli. Toi báindoré to dahái no fari. Zeddúr dahái faijjí, iyóre to onorá doriya bade kessú no dekíba. Añára ór mazé mazé zai faittam buli, okulor din dahái faittam buli. Toi ekule gura gura eçé almikká toin dahá zar dua. Ede bidiyot táke, tarfore in borki bade but. Bicí mon accíl, aijja ekule zaibálla. Zai no fari de, video banaibálla. Te ba fuain hoddún accílam. Ar banano no hoir. Zeddúr dahái faijjí, assalamu alaikum.